Sekali minimal. Iya. Untuk awalan tuh. Baru sehat kan di rumah ini. Di rumah ini. Ini baru pembongkaran ini. Karena kenceng lah. Tapi kalau wong yang dak pernah borot, yuk, kalau borot sama Pak Pur, ngamuk dia. Ini kakaknya sudah biasa nah borot nah. Sakit kan? Tidak biasa, Bu. Tapi ini mungkin dak tahu cak kakak ni ketemunya ini. Mungkin aku sekedar alam borot bae. Borot biasa weh. Tidak. Makanya aku suka lain tuh mungkin. Ada di sini, Pak Syukur itu. Aku juga dak pernah borot kan, kadang kan selama ini ada ditekan ngurut kan. Aduh. Kakak ni lanang bae ngurutnya, Kak, ya? Lanang betino. Oh, lanang betino, ya? Iya. Namanya ahli patah tulang. Oh. Iya. Namanya ahli patah tulang. Iya. Heeh, tadi aku lagi ini yang sini, Kak. Status, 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 status masuk ini. Ngamuk dia. Itu sih. Fullnya tuh di YouTube. Alhamdulillah lah, Kakak, ada Pak Ahli yang cak ini, jarang wong ada Pak Ahli cak ini. Turunan. Sudah tuh kan, yuk, cak ini kan beresiko juga, yuk, karena memang. Asli. Iya. Tulang kita kadang-kadang, Beh. Nah, kamu tuh bukan borot masalah lah, jangan datang masalah mahal juga, kan, ya? Enggak ada nih. Enggak, enggak lagi, Beh. Kayak jago servis badan itu, badan kan dipakai pegawai terus, jangan dijauhin. Cari dewek dulu, yuk. Iya. Kakak tuh lah lama bekawan ngikuti. Oh, waktu itu masih Bangka. Heeh, lagi di Bangka aku tahun 2017 aku kenal tuh kan. Oh, lah lama berarti, Kak? Iya. Ah, bekawan kita 2017 ya? Ah, 2017. Rambutnya dia kan, sebenarnya. Lain kalau ini kan. Abang. Masih degeng lah. Kalau ini kan sudah. Abang apa kakak itu nganu adik tuh? Rambutnya kan enteng, rasa kelamaan. Cuman dia sakitnya itu. Bapak aku tahu, galak ini menurut. Bapak. Iya, mertua aku. Di mana? Di Tojo. Tojo. Dalam pertanian. Heeh. Itu udah jago tuh. Kita kan belum merasa. Iya, bener. Kita tuh dak percaya kalau kita nak promosi ke dengan wong, tapi kita belum merasa. Bener itu, bener. Tapi kalau kita sudah nyoba kan, heeh, bisa kita nak ngomong dengan wong. Nah, lemak di kakak ini benar, lemak. Sudah kami dak sudah ngurut. Kalau kita katanya tuh bingung. Nah, nah. Dari mana kamu lemak? Dari wong dak percaya wong. Tapi kalau sudah ngerasa dia pasti percaya wong. Iya, itu memang perlu itu. Iya, iya. Kita ni kan sebenarnya, Kak, penyambung yang lemak tu mulut tu lah kan. Emang. Nyambung, kayak nyambung, kayak nyambung kan, kayak lama-lama nyebar ke mana-mana. Karena ada bukti sudah tu, kita juga ngeraso ke jadi lemak ngomongnyo. HP itu sudah perantara be, HP tu. Iya. Iya, kan? Cak ini lah, nah, kalau kakak sudah kerja nih, kakak ada yang kenalin lagi, kakak ada yang kenalin. Kakak ke mana lagi? Kakak cek siapa lagi, ada yang kenalin lagi, ada yang kenalin lagi. Itu sampai ke ujung lagi kan? Itu jadi nih, ada. Alhamdulillah. Lemaknya kalau ada wong cakan patah tulang ya. Iya. Lemak masih empun. Iya, banyak buktinya di situ, nah, dia kok. Nah, kalau ngurut cak itu tuh berapa ya kalau ngurut-ngurut cak itu tuh biasanya? Kalau patah tulang ya ada kunciannya gitu. Oh. Bukan ada resiko tadi. Risikonya tinggi. Jadi, idak maksudnya tuh kira-kira berapa dia? Nah, kalau itu bervariasi. Variasi. Oh. Beda-beda, tergantung berat ringannya dia patah. Kalau patah tulang. Oh, jingok dulu, berarti jingok dulu. Dak pacak kita nyebut kena ini ya. Iya. Patah, lepas engsel. Oh, bisa ya, cak itu ya? Iya, bisa. Untuk tulang menulang pokoknya. Dari harga 300 ribu sampai paling tinggi tuh sampai 4 juta 900. Empat tujuh gitu. Paling tinggi tuh. Itu kalau yang, iya, patah, sudah. Itu lah sudah parah nih. Nah, itu. 4 juta lebih tuh. Iya. Lagi yang sudah duit wong lain deh. Nyambung tuh abang nengkek. Kita sebenarnya. Nah, di sini patahnyo jadi pendek sebelah nih. Lebih ke pendek sebelah. Nengkek batu jatuhnya tuh. Itu kan nak dibongkar lagi, nak dipatah ulang. Nah, itu sulit itu. Itu, oh, itu kan kena patah ulang. Cak mana kalau misalnya anak dari lahir, yuk, maksudnya tuh dia tuh lahir kejepit, cacat lahir, gitu. Idak, dia tuh lahir ya, kejepit tangannya tuh nyangkut di pintu tuh, nah, jadi dia tuh tangannya cak ini terus, nah. Sudah berapa tahun? Udah lama ya, dari bayi sampai sekarang. Sekarang ini umurnya berapa? Sudah cak anak yang besar tuh, anak SMP kelas 1. Tuh, bisa dak ya? Sulit kan. Susah itu. Tanam bedaging dia. Tanam bedaging. Lama sih. Tangan paling, ini terus angkaan. Ini terus, ayo, ini. Paling lama tuh 7 bulanan kan gitu. Oh. 7 bulan masih ya. Nah, itu tuh kan bayi. Uji emak aku tuh ngapo tangannya ndak gerak-gerak yang sebelah kanan ini, si emak mertua aku tuh kan. Aku dak bergerak ya, ujinya. Jadi dibawanya lah ke ini tu kan, ke warung kan, dak mampu ujinya. Waktu pas lahir tu, nah, bidan tu nangannya salah. Jadi, Dibongkar lagi. Tambah tak patah, patah lagi gitu. Ah, cak itu, yuk. Tu tahan. Apalagi kalau kita salah ngurut, ngomong pilih tak ada ngurutnya. Betul lah. Bukan tambah sembuh, malah tambah ini. Mangkonyo itu butuh proses itu sampai, iyo, 1 bulan. Iyo. Aku dulu juga pernah, Kak, nyampak dari pohon, eh. Jaman hari itu lah. Proses. Tiga kali juga itu, Kak, aku tempo hari itu dulu masih kecil tuh, lantaran anakku yang. Kami kalau yang patah-patah, apo yang esel, ya, seminggu dua kali, proses seminggu dua kali diurut, ya. Itu kadang-kadang tedok kan, tedok kan bergerak. Agak bergeser, kan. Jadi kita benerin lagi. Dikontrol sih kita sampai 21 hari. Nah, 21 hari. Baru buka bungkus. Baru lepas bungkus, sudah tu urat-urat selanjutnya. Sampai dia bener-bener pulih nian. Nah, itu nah. Ya, memang prosesnya lama. Prosesnya. Makanya duit kuncian bejuta tadi tu, yo. Keluhan wong. Nah. Ini, Dek, kok bengkak, kok menyut, kok sakit, kok gatel. Banyak, Kak, ngomong cak itu, kayak aku. Banyak keluhan wong. Kalau kita masih ikhlas ya kan, 20 ribu cuman. Wah, kesel ya sama saya. Iya. Jadi kita seneng hati. Kadang wong ni galak cak itu, yuk, memang. Banyak. Kenapa penyakit kita? Nah. Iya, konsep. Kita mentolong penyakit kita tu cak itu, agak lain dikit. Iya. Makanya kami tu. Dia lagi berapa tu, nah, konsep dia lagi 100 lebih. Makanya kami tu lemak ngomong. Jadi sama-sama ikhlas, kan? Iya. Sama ikhlas. Nah. Perban kan dari kami galo, nah, perban, iyo, dari kami galo. Konsep pembungkus dari kami, bambu dari kami. Makanya ngobrol cak itu, tapi aku sakitan tangan. Kakak kesakitan. Ngomong tuh ngobrol, dari ngobrol. Sakit. Ngobrol, tapi ngobrol. Ibu ini ngomong, ini cak idak baik, iya, cak idak ngobrol baik. Di kayak dielus bae, ya. Iya. Dak perlu sampai nyusun urat, nah, nyusun urat. Iya, yang diurut nih nahan sakit. Nah, nyusun urat, gitu kan. Tapi pas, nah, kan, nah, iyo, kalau ketemu sakit, sakit. Heeh. Nyangkut dia. Ada yang ngomong jari besi, jari kayu lah. Kakak ni banyak kayu apa? Tangan mana ada kayu tu dia? Iyo, tangan cak biasa bae lah, ya, cak lembut, cak kita, cak mijet, cak terasa. Iyo, emang. Di mana yang kena tu, ya? Cari-cari, memang, wai. Oh, cak ini susah, yuk, gitu, anunya, yuk. Yo, kan. Ngomong je tapi pikiran tu ke sini. Sikok titik. Banyak yang macam itu. Sikok titik. Kadang dipegang jarinyo. Samo bae, katonyo. Biasanya ngurut tu paling-paling 50 ya, yang biaso-biaso naik 100. Itulah. Makanya kami tu, lemak lah kami berani minta, ya, jadi sama-sama ikhlas, kan. Iya. Dak pula lah, yuk, kita tambah masalah duit tu, Kak, sak lemak nian, Kak, sudah badan tu, nah, itu maksudnyo. Kita tu, apo, berani. Berarti kan berani. Siap, betul, betul, deh. Wah, ya, benar nian lemak, berarti kan sehat nian, rasanya badan. Berani itu karena kualitas, nah, juga. Itu. Ibarat makanan lama lah. Heeh. Iya. Makanan lemak tu masih mahal, ya. Nah, itu. Tapi lemak dirasa. Iyo, iyo. Jaku sudah dak apo-apo, yang penting sehat, kata aku basing lah, jaku ngomong cak itu. Itu dak sehat, yang susah dicari, Kak. Nah, iyo, bener. Duit pacak dicari. Pacak dicari duit. Sehari, 2 hari, kita jualan apa. Kalau ilang gaji sehari lah, tak lagi tadi. Iyo. Ilang gaji sehari. Dibanding kita umpama urut sana, urut sini, 50, 50, empat kali ngurut lah, 200. 200. Sudah tu sembuh idak juga, kan, umpama tu, kan. Nah, kita lah tadi lah, begawe tadi lah, nunda lagi, nunda lagi, karena badan sakit. Tapi ya, banyak. Boleh 3 hari, 3 hari kali kedua lah, 650. Idak. Idak, cuma nyengir bae. Idak sakit. Sorry, rasanya iya, Pak. Ini susah, Kak, di YouTube susah. Susah, yuk, dari diurut. Masa aku tuh kita tawar itu yang pas, kita dia tu, kakak tu nak cari yang pas nian. Jebor lah, sini. Ndak ah, kagek bae. Patutnya lah sakit bengkak. Bengkak. Kagek bae. Bengkak. Kagek bae, eh, kagek bae. Sudah, sudah. Kita lah sudah ngomong, nawari dah. Nah, cuma nggak tahu ketemu dengan kakak ni kan kita nggak tahu. Ketahuan, nah. Di sini bengkak, di sini bekas ini, cak itu, nah. Kan kalau yang bukan ahli urat kan urut-urut bae. Lemak, Kak, kaget kalau menyentuh. Cak ini dak pacak sekali langsung. Dak pacak. Dia paling ngurangi ya, 2 hari 3 hari langsung ngurangi dia. Cak itu nah. Cak ini tiga kali ya. Minimal. Tapi kalau dia baru kejadian, sekali be insya Allah. Ah, iya. Pagi kejadian, siang langsung diurut. Nah. Langsung cepet balik asal. Seminggu lah. Apalagi kalau seminggu. Minus sehari sudah mulai berubah. Iya. Jadi nah, karena dia ngumpul. Jadi kalau cak itu nah, yuk, gak dianggap remeh, nyampak. Anu, dak apa-apa. Takut dia lama-lama saraf terjepit. Iya. Cak ini kan ngegulung kan lama-lama kayak pembekuan darah. Nah. Awal mulanya. Nah, itu emang. Nah, yang aku pernah patah kaki, nah. Benar, benar. Tidak terasa sakit itu, itu 2 hari. Sudahnya, Kak, berapa hari tuh? Nah, baru. 2 hari 3 hari. Nyut, nyut, nyut. Tu lah. Benar uji kakak tuh, apa, kita lah nyampak langsung lah. Langsung lah. Kapan langsung tuh ji wong tidak begitu sakit tuh. Nah. Tapi aman kita tuh latihan masih basah kan? Sehari ya, dah bengkak, dah